Maria oro, Okpon Ibuot eyen Edem Enyọñ. Ọbọñ mi. Emedi ke ebekpo. Ọbọñ, mmedi. Nso ñkpọ ke afo emen edi? Mmemen erọñ emi mînyeneke andikpeme ndi. Ofụn añwan. Ọbọñ mi. Ami mmokụt fi, mma. Emedi ke ebekpo. Ọbọñ mi, mmedi. Nso ñkpọ ida fi idi ebekpo mi o? Ọbọñ mi, mmenyene mfịna. Tịñ nọ Ọbọñ, koro ami ndi Abasi ana ikọ mkpa, mma nna usen emi ami nnamde nyụñ fi. Ofụn añwan, ndi afo omokop se ndọhọde do? Ọbọñ mi, ñkop. Ntọñọde mfịna. Ikopke. Okpon Ibuot eyen Edem Enyọñ. Ọbọñ mi. Afo omokop? Ọbọñ, ka iso. Unam ikọt ke edi, anamde do afo ñko ukopke. Koro ami emi ñko ntịñde ide ikọ emi, ami ñko ñkopke o. Ke utọ oro. Inam mi edi e. Ana nsụk ika iso ke esop. Ofụn añwan, nti idi mfịna? Ọbọñ mi. Ọbọñ mi, nnyem eyen. Ndi ẹdọhọ fi ke Ọbọñ esinyam eyen? Bọrọ. Mmediọñọ Ọbọñ mi ekeme iñwam. Mmekeme ndiñwam. Yes. Afo edi isua ifañ? Ndi isua 40. Isua 40, ma Abasi, ufọn uyom eyen e. Nyọñ give up o. Ñkemeke give up. Afo odo anie owo? Sarah akaba give up. Okpon Ibuot eyen Edem Enyọñ. Ọbọñ mi. Nso ñkpọ edi give up? Mme owo ndibo nnamma aba. O, akpanikọ akpana enye osioñ idem ọkpọñ. Isua 40 idịghe ekpri ñkpọ. Ofụn añwan. Ọbọñ mi. Ami nyetua fi mbọm, edi nyom ndibụp fi mbụme, Edem Enyọñ. Ọbọñ. Ndi afo ọyọbọrọ mi? Bụp. Ayatịñ akpanikọ? Nyetịñ. Ofụn añwan, kûsu nsu. Mbịghi. Ndi afo omosioño idịbi akpa? Have you done abortion? Ọbọñ mi. Have you done it? Nna Ọbọñ, ndi afo? Mmesioño. Abomination. Abasi. Okpon Ibuot eyen Edem Enyọñ. Ọbọñ mi. Nso ñkpọ edi abomination? Mbon emi ẹnamde ñkpọ emi owo mîkpinaha ẹnam. Nso ñkpọ edi oro? Mbon emi ẹsinamde abortion. Nti idi abortion? Mbon emi ẹsisioñode idịbi. Ndien nti ke inam ndien afo okot abomination? Botanical name mmọ edi oro. Adi die? Abomination. Ndien ata enyịñ esie? Abortion. Ndien ke ikọ Efịk? Usioño idịbi. Afo ama aka ñwed o. Akpanikọ. Idap ke edi. Ofụn añwan. Ọbọñ mi. Ami nyatua fi mbọm, koro afo ama atịñ akpanikọ. Edi ami nyom ndibụp fi mbụme eñwen. Ndi ikafañ ke afo okosioño? Ọbọñ mi, awak, ñkanna ntoiyo. Remember. Ma Abasi, ikafañ? Tịñ ise, ukemeke nditi. Awak didie, ikafañ? 20. O, amowot afịt ererimbot. Ufọn idụhe aba. Oro osioño eyen ifañ? 20. Ma Abasi. Utọ emi, akpedi afo ke edi Virgin Mary, okpokosioño Andinyaña ererimbot emi edide Jesus, okpokosioño ọduọk, mme okpokosioño esịn ke gutter, mme okpokosioño esịn ke nto. Asia akan o. Asikan idiọk ñkpọ, afịt 20. Eyen añwan mme eyen esịt akan ifọt. Ami nyom ndibụp fi mbụme, nti ke inam afo osioño afịt idịbi oro? Ọbọñ mi, ñkeyemme owo mfịna mi idem, ñkesụk enjoy uwem. So nyemme etọk eyen edi nsịn mfịna ke idem. Akebo udia uwem, enyụñ adia akpa, ufọn ibaha. Ufọn idụhe. Ọbọñ mi, ntua mbọm, mbọk. Ufọn idụhe aba. Yak ntua nnọ fi. Ofụn añwan, nyọñ ke ebekpo oro. Nyọñ ke ebekpo oro, si ufọn urian. Abasi. Akebo udia uwem. Akpekaba ọdiọñọ idem ekenam adoption, sia afo amama abortion. Nti idi adoption? Ọbọñ mi, uyịp eyen. Oh my God.